Masuru lunes, comunidades indígenas originarias mä marchampiw amtawayapxaraki Ley 3545, akaxa sataki de reconducción comunitaria de la reforma agraria. Kunjamakisa aka 10 maranakanxa sartawayaraki akasti titulación, saneamiento de tierras Bolivia markasana. Ley 3545 de reducción comunitaria de la reforma agraria kamachimpisti, mayjt'asiwayarakiwa Ley 1715 INRA kamachinakaru. Aka Ley 3545 kamachimpixa, uraqinakax kut'asiwayxarakiwa pachpa uraqina irnaqt'asiri markachirinakaru. Ukatjamawa saneamiento ukasa lurasiwayxaraki, uka taypinxa kullakanakan sutipxarusa uraqi título ukas ucht'asiwayxarakiwa. Jichha gobiernonxa walja hectáreas saneamiento ukawa phuqt'asiwayxaraki títulonakampixa. Niyapinixa 90% ukhamarus purt'asiwayxaraki, kimsa thakhinakarjam kunjamatixa INRA tuqita amt'atakixa, sasinawa qhanañcht'awayaraki director del INRA, Jhonny Cordero jilataxa. Antes, en 10 años, solo 9 millones de hectáreas saneadas y tituladas, y con la gestión del presidente son 71 millones de hectáreas que se han saneado. Asimismo, en la gestión de nuestro presidente, también las tierras comunitarias de origen han sido identificadas y han sido tituladas. De un más o menos, estamos hablando casi de un 90%. Ukhamarakikiwa, viceministro de Tierras, Valentín Ticona irpirixa mayt'awayaraki markachirinakarusti, sumana yäqañasa uraqinakaruxa, niyakixayapacha mayjt'awinakasa aynacht'ayañwa munaskarakistu sasina. Hermanos, vivíamos en un sistema del ayllu, en un sistema de capitanía, en un sistema de tentas, en este lugar ahora que es llamado Bolivia, hermanos y hermanas. Ministro de Desarrollo Rural y Tierras, César Cocarico irpirist qhanañcht'awayarakiwa, jichhaxa 57% ukhama uraqinakawa título ukanixaraki. Nuestras hermanas y nuestros hermanos campesinos, indígenas originarios, tienen el 57% de las tierras tituladas. ¿Cuánto tenían antes? Solamente el 30%. Ahora tienen mucho más.